Ngomili tani gita so opana, opana dedine, opande iri sinyoma. Aya. Lem nik bomdong ke. Lingai niktun. Are hema hema niktun de. Chappal lagam arung kola niktun de. Chala. Chappal dém tupang, mata pala ye de. Ina. Olong na ong kena nik kuru ina olong. Ayer kai na itu la. Ane kom ina kindak pang na. Ane kom. Ile kito ko. Ina, chappal katola birsek dakkai. Ila hilo chappal ko mata dakko. Angong tutar hilo Pasighat bazar madak. Chappal mata kolo gídak, chappal nolum chappal ém lengkan sito. Ila ngo hilo chappal ko ako mata dak. Idola hilo next vlog abar paem kangkunam legapé. Silo chappal ém karu lame. Upai kamang, mala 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 apedo. Gari kamanam sapeng alo do. Angong kita bike kana, bike lok duksam do, ngolo bike kote kamane. Alalong mai. Alalong mai pura letie kom kina mila. Delokke galuk sukum mala kagiri kenana. Namkung ya dong mai te sikumang, sense kumang. Hero mai kori lokke powder ko lala. Namkung ikolo holo tolik sito. Galuk gara holo tolik sito. Upak aria nampu ikai. Ila upak olak chappal mataye. ये देखो, मेरा चप्पल चंदा हो गया। ये देख लीजिए। हाँ, ये देखो, नया चप्पल। Aido naiman sing chappal sé. Next legapé, langkupénam legapé. Anyong kando kam done ya. इससे थोड़ा छोटा वाला मिलेगा? थोड़ा छोटा वाला दिखा दीजिए। 7 नंबर का मैं। Dépila ma ngom bodo dong. ओ, ये कितना नंबर है? 6. 6 नंबर। Angong kita lubi. Pobila de, ya aido naiman. इसका कितना होगा? ये वाला का? 167. इतना दाम। मेरा पास इतना औकात नहीं है। हम 100 का चाहिए था, 100 रुपया का चाहिए था। हजिरा का पैसा मिलेगा तब हम लेने आएगा। Mo to 1 rupiya ko mupak gemang. Next lo rekupé lagiye. Angong kita ngok chappal langkupénam silo kangki toka. Delo aing ada le BM kai chappal dukan dubam na ada. Bí video bonai kosi kot kai, bí kap bí luya se kai ngom. Video la alu mang le ida, dépila bulu, bí video bonai bosina bum. Nolum lengkan ma. Idola ai bí le BM kai next lo langa langkan da. Aidu, ido ngo video nolu kabinam legapé. Silo ko ngok video bonai nama. Delope meri laju. Delok next lo kom bonai boye ku. Ai aina video, film shooting ém kom iboyeku nolum. Nolum please support langka, support yar langka. Émna nolum takam ém kumdung. Sa, nolum takam aipé.